Ngechuchuna nacagüe na texéarü oregagu tupauca ya taxü̃newa nangu̱xẽẽtaexü̃. Rü ngẽmawena rü Yerucharéü̃ca̱x nawoegu. Rü yexguma Ngechuchu rü tupauca ya taxü̃negu nixũgüchigüyani, rü naxca̱x naxĩ ga paigüarü ãẽ̱xgacügü, rü ngúexẽẽruü̃gü ga Moĩchéarü mugüwa ngu̱xẽẽtaegüxü̃, rü togü ga ãẽ̱xgacügü ga yaguã̱xgü. Rü nüxna nacagüe rü ñanagürügü: —¿Texéarü mugagu nixĩ i cunaxüxü̃ i ngẽma i núma cuxüxü̃? ¿Rü texé cuxü̃ tamu na cunaxüxü̃ca̱x i ngẽma? —ñanagürügü. Rü yexguma ga Ngechuchu rü nanangãxü̃, rü ñanagürü nüxü̃: —Chama rü tá ta pexna chaca. Rü ngẽxguma choxü̃ pengãxü̃gu i ngẽma pexna naxca̱x chacaxü̃, rü chama rü tá ta pemaã nüxü̃ chixu na texé choxü̃ muxü̃ na chanaxüxü̃ca̱x i ngẽma. ¿Rü texé tanamu ga Juã́ũ na duü̃xü̃güxü̃ ínabaiü̃xẽẽxü̃ca̱x, rü Tupana yiĩxü̃ ga namucü rü e̱xna duü̃xü̃gümare? —ñanagürü. Rü yexguma ga nümagü rü nanaxügü na nügümaã nayaporagatanücüüxü̃, rü ñanagürügü: —Rü ngẽxguma chi: “Tupana núma nanamu”, ñagügu, rü nüma rü chi ñanagürü tüxü̃: “¿Tü̱xcüü̃ ga tama nüxü̃́ peyaxõgüxü̃?” ñanagürü chi tüxü̃. ¿Rü ñuxãcü: “Yatügümare núma nanamu”, ñatarügügü tá? Rü ngẽma ñanagürügü, erü duü̃xü̃güxü̃ namuü̃ẽ. Erü guxü̃ma ga duü̃xü̃gü rü nayaxõgü rü aixcüma Tupana nanamu ga Juã́ũ na nüxü̃ yaxuxü̃ca̱x ga norü ore. Rü ngẽmaca̱x Ngechuchuxü̃ nangãxü̃gü, rü ñanagürügü: —Tama nüxü̃ tacua̱x na texé núma namuxü̃ ga Juã́ũ ga baiexẽẽruü̃ —ñanagürügü. Rü yexguma ga Ngechuchu rü nanangãxü̃ rü ñanagürü nüxü̃: —Chama rü tá ta tãũtáma pemaã nüxü̃ chixu na texé choxü̃ muxü̃ na chanaxüxü̃ i ngẽma choxna naxca̱x pecaxü̃ —ñanagürü ga Ngechuchu.